Dr Herminie, i annan rapor ki i annan bokou fristrasyon an se ki konsern 13enm mwan saler. Ki reaksyon United Seychelles lo sa size? Non, nou pa sirprann ditou. Nou ti ekspekte ki sa pa arive, akoz sa gouvernman pa pe konpran diferans ant 13enm mwan saler avek en bonous. United Seychelles nou fer en distenksyon ant lede. En bonous i kapab ganny donnen menm si ou ganny 13enm mwan saler, baze lo performans ou lorganizasyon e baze lo performans endividi. Me 13enm mwan saler i en saler. Parey saler Zanvye, Fevriye, 13enm mwan saler i en saler e ou pa kapab fer en performance appraisal lo la. Ou donn li son larzan konmkwa ki in travay. Ki prensip deryer 13enm mwan saler? Se ki en mwan normalman i ganny konsidere konmkwa i annan 4 semenn. Eksepte Fevriye, tou lezot mwan dan en lannen i annan 2 ouswa 3 zour an plis. Ki fer ki travayer, si ou pa pey li pour sa de trwa zour an plis, i pe travay pour nanryen. Aprezan, letan ou adisyonn tou sa bann de trwa zour an plis, i vin en mwan. E sa rezondet deryer 13enm mwan saler. Se pour sa rezon ki Moris e bokou lezot pei zot pey en 13enm mwan saler. E nou osi nou ti fer li ziska ler gouvernman LDS in vin o pouvwar. Langleter, zot pa pey par mwan, zot pey par semenn. E zot in efektivman rezourd sa problenm. Akoz dan en lannen ou annan ou 52 semenn, e ler ou pran 52 semenn ou diviz par 4, i tonm 13 mwan. Nou pa konpromi lo la. Pour nou, 13enm mwan saler set en drwa travayer, e nou konman en parti travayis, nou debout for deryer sa pozisyon. Ki nou annan pour dir avek travayer? Eski gouvernman LDS pou ekout nou? Non. Akoz i en gouvernman liberal ki pa krwar ladan e ki krwar dan leksplwatasyon travayer. Zot sel lespwar se 2025, met US o pouvwar e travayer i ava ganny son valer ankor.